He khöda dahö-dahö ma'ifu ne. Dahö-dahö? Ih. Atahö khögu hafe nie. Abölö ca'ulu möri ba cabölö. Lö u'ila. Ha? Lö u'ila. Fukha, abölö wofo möri ba wukha, börö me alabu ia, mote bukö ia. Aha. Ha. So nasa? Tahö khögu sae. Hei. Dalima me wofanö. Mahatö samösa yang mana. Eluahania hö ne? Lölö nafo. Lölö nafo. Börö bago, tawuo, becua, fino, atö dalima ira me wofanö, atö samösa me labe baero. Tahö khögu anae. Hö. Baru saitö baru me mofanö, baru duo baru me manawuli. Abu ila olifu rao. Eluahania hö. Lö. Höwa. Höwa. Ila me lafesai höwa, mo'aitö. Ba me lahalö ia ba odo hoakhi. Tahö khögu anae. Ibönö femoti, apa fopanö. Lö u'ila zi hö. Ha, abua fini ha. Lö ila. Lö. Böböi. Böböi. Böböi katö me, na böböi ita, abönö femotida. Ba, apa fopanöda. Tahö khögu anae. Ana'a kuli firö nösi. Lö u'ila. Lada. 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 Tahö khögu anae. Hö. Möi moko'o manusisi. Eluahania hö. Soko'o kowi. Soko'o kowi. Ba i'osisi nuno ba wanalui. Tahö na khögu ae. Hö. Möi mamunu manorifi. Ibunu ba i'orifi. Lö u'ila zi hö. Hadia geluahania hö? Fanese. Ö'ila na sese wakhe. Labunu tu, la'orifi wakhe. Aha. Tahö khögu anae. Hö. Mofanö niha böu. Hö. Mofanö manö. Mofanö hane. Ifuli-fuli manö ia furi. Awai ne hö ca'e lö u'ila ne hö. Hadia keluahania hö ne? Hadia keluaha? Si manö, zepule khete wo. Mofanö ia, labe ia baero. Ba ifuli-fuli manö ia bakha, ifuli-fuli manö ia bakha. Atö hö keluaha hö sapunekhe. Tahö na khögu ae. Mo'olo niha böu. Itörö zi matonania. Mo'olo niha, itörö turuahe. Hadia geluahania hö ne? Cukala nogu. Ö'ila cukala, na mowua ia atö itörö wa'ania. Tahö khögu anae. Mo'olo niha böu. Ba itörö zi föföni. Mo'olo wö niha itörö karekhenia. Eh, hana itörö karekhe hö lowa. Sababu hö. Lö ila. Lö ne. Riki-riki. Riki-riki. Ö'ila riki. Na mowua ia atö itörö arekhenia. Töra. Atö dahö-dahöku, töröku, ba da'ö cunö-cunö, ba ömane dahö-dahö neneku, hö. Oke. Awai wa siwa neneku atö wa. Tata ae na raikö ua. Oke. Terima kasih.